And it's gonna ask, that's gonna ask you if you're okay. It's like, just push "Got it." All right, ahaw sa. Giinitamawaa. Wegonesh waa-dazhindaman? Bizaan igo. What? I can't hear him. Oh, bekaa inga. Akawe. Oh. Dun. Akawe. Ginoondaw ina? Enh, ginoondoon. Why is he so silent? Oh, it's a tiny, agaashiimagad a'aw. Gaagiigidoon? Yeah, gaagiigidoo-biiwaabikoons. Yeah. Zhaawanwewidamook niin indigoo. Makwa indoodem. Obaashiing indazhi imaa indaa. Giin dash? Niizhoobines indizhinikaaz, anishinaabewinikaazoyaan. Mii go geniin iwidi naasaab, Obaashiing indoonjibaa. Makwa gaye indoodem. Howa. Aaniish enakamigiziyang noongom? Oh, wegonen ge-dazhindamang? Gii-wii-mazinaatesijigewag ogow ikwewag. Awegonen igo, debinaak igo gegoo dazhindaman, aaniin enamanji'oyan. Niminomanji'o go geget, niwiisagendam i'iw nikaad. Oh. Ingii-pangishin endaayaan chi-awasonaago. Oh. Ingii-shooshkoshin. Oh, gibazhineshin. Ha? Gigii-pazhineshin. Ha, eya'. Gaawiin gegoo, gaawiin memwech aakoziiwigamigong ingii-izhaasiin. Oh. Amanj, noomaya ishkwaa-anami'e-giizhigak ingii-o-mazinaakizogoog mashkikiikwewag. Gaawiin gigii-pookoshinziin? Gaawiin. Oh, aaniish gikwegan? Gaawiin, nikaad. Oh, gikaad. Oh. Eya'. Isa go bazhineshinan. Eya'. Ingoji na gidizhaa giin imaa niimi'iding? Gaawiin ganabaj. Oh. Indanweshin. Oh. Onzaam apane. Onzaam apane indayekoz. Oh. Mii go geniin. Aaniindi wii-tazhi-niimi'iding noongom? Oh. Hay', gii-wanendamaan. Niwii-pabaa-ayaa naa babaa-izhaa. Oh, hay'. Onzaam dash indayekoz, niineta omaa giziinaaganeyaan, biinichigeyaan imaa jiibaakwewigamigong. Oh, apane gidojaanimiz. Geniin iwidi endaayaan ezhichigeyaan ingoding. Indanakamigiz, biinichigeyaan, biinitooyaan endaayaan. Geniin indayaawaag animoshag, gaye awe animosh indayaawaa, German Shepherd izhinikaazo. Gaye awe Chihuahua, mii awe gaazhagens gaye. Aaniin ekidong a'aw animoshag waawoonowaad? Gegoo na wii-inakamigad? Ha? Waawoonowag, ganabaj gaawiin gegoo nimaaminonendanziin. Maagizhaa. Animo. Maagizhaa. Ha? Animo ganabaj. Ha. Maagizhaa na gegoo wii-inakamigad iko gaa-inwewaad igiw animoshag. Oh, waawoonowag. Eya'. Odebitawaawaan maawiin iniwen ma'iinganan noonda Waa woonowag. Mii ko gaa-ikidowaad nimishoomisiban. De bitawaawaad awiya maamaazhisenid. Eya, mii iwe go, eya. Gigishkawag niin ndoodem ji-awaazinaago. Makwa. Wenda-ganzhiiwi makwa. Gii- gichi-gichi-bedose omaa aazhooshkaad miikanaang. Owaa. Bekaa sa gii-gibichibizoyaan waa-ganawaabamag. Boozhoo doodem. Ngii-ani-asemaake gii-tagoshinaan endaayaan. Eya, mii iwe apane geniin, gegoo gii-mayagaabandamaan nindasaa. Eya, jiikendaagwad. Ahaw, geget sa go. Mii ge awe mikwam, ganabaj ji-ani-ningishkaad. Gaa-izhibizoyaang Nasowinikining gii-ayaa mikwam. Oh, wow. Mii dog iwe gichi-zaaga'iganing gii-apiichi-zhaanyango-naagozid. Inaa gaa-izhichigewaad ako mewinzha nimishoomisiban, indedeban dash gaye. Gii-o-gabeshiyaang ako ngoji. Gii-niibing. Mii dash gii-ani-mashkawaakwadid a'a mikwam, gaa-bi-izhi-azhegiiweyaang ako gii-andawaabamaawaad waawaashkeshiwan miinawaa giigoonyan, amikwan. Mii ko ge gaa-baasamowaad i'i wiiyaas, mii ge iniw giigoonyan. Gaa-bi-izhi-azhegiiweyaang dash, mii dash iniw gichi-odaabaanaakoon bi-ozhi'aad a'a nimishoomisiban. Niiwin dash ge mishtadimoog. Mii ge gaa-bi-wiikobinaawaad iniw odaabaanaakoon. Imaa gaa-namadabiyaang. Ngii-wiidabimaa nimishoomisiban iwe gichi. Gaa-izhi-naased ako a'a mikwam, indigo gii-mamaangaashkaa izhised. Geget ko gii-gotaajiwag a'a ninoshenban miinawaa nookomisiban. Niinawind dash imaa ngii-bi-jiikakamigizimin bi-azhegiiwe. Ako ngichi-baapi'igonaan indedeban, nimishoomeban. Eya, mii go ge, mii go ge nimishoomis gaa-bi-izhichigewaapan. Gii-aazhawishkaawag iwidi Manoominikaaning ningii-inigoog ako. Mii dash iwidi gii-nooji'aawaad iniwen zhiishiiban. Gii-nitaa-zhiishiibi-naboobiikewag. Ge igiwe wazhashkwag, eya, minopogoziwag giizhizowaad. Eya. Geget sa. Gii-ando-mawinzowaad ako ge miziwe iwidi gaa-bi-ayaayaang zaaga'iganing. Iwidi dash ge gii-manoominikewaad gii-ani-dagwaagininig. Geget ko ngii-jiikakamigizimin. Eya, ngii-8-biboone ganabaj gii-izhichigewaad. Gii-wanii'igewaad, gii-manoominikewaad. Mii gaa-izhi-wiindamowaad Agaaming. Agaaming anishinaabewinikaademagak. Howa. Gii-baatayiinowag ge igiwe ogaawag o'o omaa zaaga'igan omaa gaa-ayaayang. Gii-baatayiinowag, Ogaakaang nitam gii-izhi-wiinjigaademagad. Mii dash miinawaa Miskwaagamiiwi-zaaga'iganing. Namanj iwe apii gaa-bi-izhi-wiinjigaademagak. Noomaya ganabaj. Gakina gegoo gii-bi-izhichigewag gichi-aya'aaminaanig, gegoo gii-nitaa-mikamowaad gegoo. Eya. Mii ge gii-nitaa-asabikewag, asabiin ogii-nitaa-ozhi'aawaan. Gaawiin geyaabi awiya niwaabamaasiin ji-ozhi'aad iniwen asabiin, gii-nitaa-ozhi'aad. Gaan gegoo geyaabi aapiji izhichigesiiwag. Eya, ganabaj owanendaanaawaa, gaawiin dash ganabaj awiya ogikinoo'amaagosiiwaan, awiya ji-izhichigewaapan. Ambegish geget imaa awiya gikinoo'amaagepan gaa-gichi-aya'aawiwaapan. Mii sa ji-ani-gagwe-gikendamowaad. Mii eta go bezhig nishiime. Aaniin danaa gaa-izhinikaazod? Jiiskinini ako gii-izhinikaazo nishiimeban. Mii awe gaa-ani-gikendang gegoo gaa-izhichigenid o'o gete-aya'aa, gigitiziiminaanig. Mii awe gaa-ani-gikendang gegoo. Gii-naadasabiid, gii-agoonaad ge asabiin. Gii-ando-mawinzowaad, miinawaa gii-ando-giiyosewaad. Mii awe gaa-ani-gikendang. Ndaana-gikendaan igo geniin bangii gegoo, o'o gii-mawinzong, gii-manoominikeng miinawaa gii-ando-giiyosed awiya. Imaa. Eya, ngii-noondawaa bezhig akiwenzii gii-bi-ikidod: Mii go ji-ani-gwiinawaabanjigaadegin iniwen mawinzowinan gaa-gii-mawinzowaad mewinzha anishinaa Gaawiin, gaawiin awiya owiindamawaasiin iniwen ikwewan ji-manaajichigenid gii-gichi-ikwewiwaad. Gaawiin, amii sa niin indedeban gaa-izhi-gikinoo'amawid. Gaa wiikaa ninoshenban ngii-gikinoo'amaagosii. Eta go indede. Mii awe gaa-wiindamawid gakina gegoo. Iwe ge ngoji gii-ayaawaad ikwewag. Gaawiin aapiji ge niimi'idiiwigamigong da-izhaasiiwag. Gaan ge da-biindigeshimosiiwag. Mii sa go gakina gegoo. Weweni, weweni dash. Weweni dash ako ninaanaagadawendam gakina gegoo. Eya, mii iwe ezhichigeyaan gii-goshkoziyaan, nitam ninaanaagadawendaan. Wegonen dash ge-izhichigeyaan miinawaa indinendam. Gichi-minwaabadak owe gaa-bi-zaagaatenamoonang owe ji-giizhigak miinawaa. Iwe minwaabadak igo iwe. Geyaabi omaa anishinaabe bimikawe. Owaa. Mii ge iniwen bashkwegino-makizinan, gaawiin geyaabi bimikawesiiwag. Gaawiin. Gakina gegoo ani-wanichigaade. Inaa, mii iwe. Giwanitoomin gakina gegoo. Weweni dash gegiin. Gaawiin ingoji da-ani-izhaa imaa aakoziiwigamigong. Weweni, miinawaa giga-ganoonidimin. Ahaw, ando-anokiin. Weweni sa naa gegiin. Ganawenindizon weweni. Mii iw. Mii iw, mii iidog. Ahaw. Baanimaa ge go. Aay. Oo, miigwech. Gegiin miigwech. Usu kini ugi yege. Gizhawenimin. Gizhawenimin gegiin. Miigwech, miigwech gii-izhichigeyan omaa noongom. Ahaw. Mii dog miinawaa gidaa-izhichigemin miinawaa. Miigwech. Eya. Miigwech gegiin. Giga-waabamininim.